Yaani ishilingi yanje, ishilingi yanje itsire irio. Ishilingi yanje itsire, ekhole khupirakho abandu ba Safu bano. Alo, khumera ni Victor, yaani endi nende okushita okukhongo saiti. Lano koo, ngorwa mulakhonya murie. Lano enga aliwo omundu ufulashafulashire nje khusimu, lano akhupasa isimu nakhalaka, akhupasa isimu nakhalaka. Lano ndenyile nje emanye ni wina, nenza khu M-Pesa, nemurumira ishilingi ndala khemanye ni wina, linderere elira mbu nini, mbu Benson Omusotsi, Boniface Omusotsi Matsukhu. Lano shichira okuno okundu kwengorwa, ono omundu wengorwe. Ndenyile nje ko murivasire ishilingi iyo ikalushe khunini, khusimu yanje. Lengakho. Ati amalile okhurumishira ishilingi iyo. Lano khulakhola khurie shichira ndenyile nje murivasire ishilingi yanje, lano mumbolera mbu amalile okhurumikha, khulakhola khuriena? Ishilingi iyo, lano bakhana nenywe bakholanga ikasi. Ishilingi iyo urivasire back khusimu yanje, temakho sa nga nonyala. Ishilingi iyo ndenyile nje ungalusirie. Ungalusirie engulekho airtime yokhufulasha abandu. Eh, ati shifinyalikha ta, amalire okhurumukha? Lano ishilingi yanje nilakhulakhola khuri? Ndenya sa murivasire ishilingi yanje ndala erumire omundu wengorwe. Abana, ishilingi yanje. Ati shifinyalikhana, lano munyala khuri, kata kari ni ishilingi ndala, nomba munzaranga shichira ni ishilingi? Abana, ishilingi yanje ikorere sa endio. Abana, nemba omucheni wa wina? Ishilingi yanje balobire okhurivasa abandu ba Safaricom, mana erumire sa kundu, sa kundu, sa kwa mundu sa wengorwe, mbwana mbu Matsu. Abane ko.